ଜୁହାର, ମୁଇଁ ସୁମନ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆପଣମାନକୁ ମୋର୍ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ ସୁମନ ଫୁଡ ଷ୍ଟେସନ ଥି। ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗଲାନ, ଆଉ ଗାଁ ଥି ହଉ କି ସହର ଥି ହଉ, ସଭେ ଇହାଦେ ନିଆଁ ତାପୁଥିବେ। ତ ନିଆଁ ତାପଲା ବେଲେ କାଲି ମୁଇଁ ଚୁଲ୍ହି ଜଲେଇଥିଲି। ତ ଚୁଲ୍ହି ଜଲାଲା ବେଲେ ଗୁଟେ ଆଇଟମ ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ, ସେଟା ମୁଇଁ ଆପଣକୁ ଦେଖାବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଓଡ଼ିଶାରେ ବହୁତ ଫେମସ ଏ। ବହୁତ ଜାଗା ଥି, ଓଡ଼ିଶାରେ ବହୁତ ଟେ ହୋଟେଲ ଥି ଏନ୍ତା ଅଛେ ଯେନୁ କି ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି। ତ ହୋଟେଲ ଲେଖେ ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ ଆପଣ ଘରେ ବି ବନେଇ ପାରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୋର୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଏଣ୍ଡ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ଲାଇକ୍ ଆଉ ସେୟାର କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଯେନ୍ ମାନେ ଇହାଦେ ତକ୍ ମୋର୍ ଇ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ ନାଇଁ କରି, ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦଉନ୍। ସାଇଡ୍ ରେ ଯେନ୍ ଘଣ୍ଟି ଚିହ୍ନଟା ଅଛେ, ତାକେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଆଜିର ରେସିପି ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ। ମଟନର ମସଲା ବନାବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନୁ 3 ଚାମଚ ଜିରା ନଉଛେଁ, ଟିକେ ବାଗି ଦାଲଚିନି ନଉଛେଁ, ଦୁଇଟା ଇଲାଇଚି, ତିନିଟା ଲବଙ୍ଗ, ଥୁଡ଼େ ଅଦା ନଉଛେଁ ଇନୁ, ଆଉ ଗୁଟେ ଲେସୁନକେ ମୁଇଁ ଛଡ଼େଇ ଦେଇଛେଁ, ହେତାକେ ମୁଇଁ ଇନୁ ନଉଛେଁ। ଇ ସବୁ ଜିନିଷକେ ମୁଇଁ ଥୁଡ଼େ ପାନି ଦେଇକିରି ବୁତରେଇ ଦେମି 15 ମିନିଟ୍ ଲାଗି, ଆଉ ଇତାକେ ପିସମି। ଇତାକେ ପିସବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନୁ ସିଲର ବ୍ୟବହାର କରୁଛେଁ। ଆପଣ ଯଦି ଚାହେଁବେ ବେଲେ ଇତାକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଥି ବି ପିସି ପାରବେ, ଲେକିନ୍ ସିଲ୍ ସିଲପାର ମସଲାର ଟେଷ୍ଟ ଯାହା ହେଲେ ବି ଅଲଗା ଏ। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷକେ ଇଥି ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇତାକେ ମୁଇଁ ଭଲସେ ପିସି ଦେମି। ମୁଇଁ ଇ ଆଇଟମ୍କେ ପୁରା ଦେଶୀ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଇନୁ ସିଲ୍ ସିଲପା ଥି ମସଲାକେ ବାଟୁଛେଁ। ଆପଣ ପାଖେ ଯଦି ସିଲ୍ ସିଲପା ନାଇଁନ, ତ ଆପଣ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଥି ବି ମସଲାକେ ପିସି ପାରବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇନୁ ଥୁଡ଼େ ଥୁଡ଼େ ପାଏନ୍ ଦେଇକିରି ମସଲାକେ ଭଲସେ ପିସି ଦେମି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପିସି ହେଇ ଆସଲାନ ଆମର୍ ମସଲା ଭଲସେ। କହେସନ୍ ନେ, ଗାଁର୍ ଖାନାର ଟେଷ୍ଟ ଅଲଗା ଥିସି। ଗାଁ ଥି ଇଥିଲାଗି ଟେଷ୍ଟ ଅଲଗା ଥିସି, କାଏଁ ଯେ କି ପ୍ରାୟ ଲୋକ୍ ସିଲ୍ ସିଲପା ଇହାଦେ ବି ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ ଗାଁ ଥି। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ମସଲା ଭଲସେ ପିସି ହେଇ ଆସଲାନ। ଆପଣ ଥରେ ସିଲ୍ ସିଲପା ଥି ମସଲା ବାଟିକିରି ଚୁଲ୍ହି ଥି ମଟନ୍ ଏନ୍ତା କରି ରାନ୍ଧିକିରି ଦେଖବେ। ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ପିସି ହେଇଗଲାନ। ମୁଇଁ ଇନୁ ଚୁଲ୍ହି ଜାଲୁଛେଁ। ଚୁଲ୍ହି ଜାଲବାର୍ ଲାଗି ଥୁଡ଼େ କାଠ ଆଉ ଥୁଡ଼େ ପେପର ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଧୀରେ ଧୀରେ ନିଆଁ ମୋର୍ ଧରଲାନ। ଏନ୍ଥି ମୁଇଁ ଗୁଟେ ହାଁଡ଼ି ରଖିଦେମି। ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ଯେନ୍ ଟାଇପର ହାଁଡ଼ି ଥିବା, ହେ ଟାଇପର ହାଁଡ଼ି ରଖିପାରବେ ଇନୁ। ହାଁଡ଼ିକେ ଭଲସେ ଗରମ କରିଦେବେ ନିଆଁ ଥି। ହାଁଡ଼ି ଭଲସେ ତାତଲା ପରେ ହିଁ ଆମେ ଇଟା ୟୁଜ୍ କର୍ମା। ଇଥି ମୁଇଁ 3 ଚାମଚ ସୁରସୋ ତେଲ ପକେଇଦେମି। ହାଁଡ଼ି ଭଲସେ ତାତଲା ପରେ ହିଁ ପକାବେ। ସୁରସୋ ତେଲକେ ଗରମ କରିଦେବେ ଭଲସେ ଟିକେ। ତେଲ ଟିକେ ଭଲସେ ଗରମ ହେଲା ପରେ ହାଫ୍ ଚାମଚ ନୁ ବି କମ୍, ଏତ୍କି ବାଗି ମୁଇଁ ଇନୁ ଚିନି ପକଉଛେଁ। ଚିନି ମୁଇଁ ଇନୁ କଲର୍ ଲାଗି ହିଁ ଖାଲି ପକଉଛେଁ। ଇଟା ଟିକେ ଗାଢ଼ା କଲର୍ ହେଲା ପରେ ଆମେ ଇନୁ ଗୁଟେ ପିଆଜକେ କାଟିକିରି ପକେଇଦେମା। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା କରି ଗୁଟେ ପିଆଜ କାଟି ଦେଇଛେଁ ବଡ଼ଟା। ଇହାଦେ ପିଆଜକେ ଆମେ ଭଲସେ ଇନୁ ଭାଜିଦେମା। ମୁଇଁ ଇନୁ ମୋର୍ ମେଜରମେଣ୍ଟ ହିସାବ ଥି ଗୁଟେ ପିଆଜ ନେଇଛେଁ, ଆପଣ ଇନୁ କମ୍ ବେଶୀ କରିପାରବେ। ପିଆଜକେ ପୁରା ଗାଢ଼ା କଲର୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ଆମେ ଇତାକେ ଭାଜମା। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ପିଆଜ ଟିକେ ଟିକେ ଭାଜି ହେଇ ଆସଲାନ। ଇଥି ମୁଇଁ ହାଫ୍ ଚାମଚ ଖଣ୍ଡେ ହଲ୍ଦି ପକେଇ ଦଉଛେଁ। ପିଆଜକେ ଭାଜଲା ବେଲେ ତେଲ୍ ଥି ହଲ୍ଦି ପକେଇଦେବେ ବେଲେ ଇତାର୍ କଲର୍ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆଏସି। ହଲ୍ଦି ପକାଲା ପରେ ଇତାକେ ଥୁଡ଼େ ଟାଇମ୍ ଲାଗି ଭାଜିଦେବେ ଭଲସେ। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ପିଆଜ ବହୁତ ଭଲସେ ଭାଜି ହେଇଗଲାନ, ଇତାର୍ କଲର୍ ପୁରା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲାନ। ତାରପରେ ପିଆଜ ଭାଜି ହେଇ ସାରଲା ପରେ ଇଥି ଆମେ ମସଲା ପକେଇଦେମା, ଯେନ୍ ବାଟିକିରି ରଖିଥିଲା ହେ ମସଲାକେ ଇଥି ପକେଇଦେମା। ମୁଇଁ ଇନୁ 2 ଚାମଚ ଖଣ୍ଡେ ମସଲା ପକେଇଛେଁ। ମସଲାକେ ଭଲସେ ମିଶେଇଦେମା। ହୋଟେଲ ଥି ଯେନ୍ତା ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ୍ ରାନ୍ଧସନ୍, ପୁରା ହେନ୍ତା ହିଁ ଟେଷ୍ଟ ଆଏସି ଇତାର୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ମସଲା ଭାଜି ହଉଛେ ଭଲସେ। ମସଲା ନୁ ତେଲ୍ ଛାଡ଼ବାର୍ ତକ୍ ଆମେ ଇତାକେ ଭାଜମା ଭଲସେ। ଟିକେ ବାଗି ଭାଜଲା ପରେ ଇଥି କାଶ୍ମୀରୀ ଲାଲ ମିର୍ଚ ପାଉଡ଼ର ମୁଇଁ ପକେଇ ଦଉଛେଁ କଲର୍ ଲାଗି। ଆପଣ ଯଦି ଚାହେଁବେ, ଲାଲ ମିର୍ଚା ଯଦି ଖାଏସନ୍ ବେଲେ ହେତାକେ ପକାବେ ଇଥି। ହେତାକେ ଇନୁ ଭଲସେ ମିଶେଇଦେମା। ଆଉ ମୁଇଁ ଇନୁ ଟିକେ ପାଏନ୍ ପକେଇକିରି ଇତାକେ ମସଲାକେ ଭାଜୁଛେଁ। ହେଥି ମସଲା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଭାଜି ହେସି। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ମସଲା ମସ୍ତ ଭାଜି ହଉଛେ ପୁରା। ତଲେ ନା ଲଟକିବା ବୋଲି ମୁଇଁ ଇଥି ଟିକେ ବାଗି ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ଭଲସେ ପୁରା ଭାଜି ହେଇଗଲାନ। ଇହାଦେ ଆମେ ଇଥି ମଟନ୍କେ ପକାମା। ମୁଇଁ ଇନୁ ପାଏ ବାଗି ମଟନ୍ ନେଇଥିଲି, ଆପଣ ଯଦି ଚାହେଁବେ କମ୍ ବେଶୀ କରିପାରବେ। ମୁଇଁ ଇନୁ ଦୁଇ ଲୋକର୍ ଲାଗି ବନଉଛେଁ, ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଇନୁ ପାଏ ନ ମଟନ୍ ନେଇଥିଲି। ଇତାକେ ଭଲସେ ଆମେ ମସଲା ଥି ମିଶେଇ ଦେମା। ଆଉ ଇତାକେ କଷି କଷି ଆମେ ରାନ୍ଧମା। ମାଂସ ଭଲସେ ମସଲା ଥି ମିଶିଗଲାନ, ଇହାଦେ ଆମେ ଇତାକେ 15 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ଢାପି ଦେମା। 15 ମିନିଟ୍ ପରେ ଫେର୍ ଖୁଲିକିରି ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍, ମସଲା ଭଲସେ ଭେଦି ଗଲାନ ଆମର୍ ମଟନ୍ ଥି। ଫେର୍ ଆମେ ଇତାକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେମା। ଇତାକେ ଏନ୍ତା ଢାପି ଢାପି କଷଲେ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ସି ହାଁଡ଼ି ଥି। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଏଥି ନୁନ୍ ଟିକେ ପକେଇ ଦଉଛେଁ ଆଉ ମିଟ୍ ମସଲା ହାଫ୍ ଚାମଚ ବାଗି ପକେଇ ଦଉଛେଁ ଆଉ ଇତାକେ ଭଲସେ ମିଶେଇ ଦେମି। ଏଥି ନୁନ୍ ଆପଣ ଯେତ୍କି ଖାଏସନ୍, ହେ ହିସାବରେ ଆପଣ ପକଉନ୍। ମୁଇଁ ଇନୁ 1 ଚାମଚ ଖଣ୍ଡେ ନୁନ୍ ପକେଇଛେଁ। ଇହାଦେ ନୁନ୍ ପକାଲା ପରେ ମଟନ୍ ନୁ ପାନି ବାହାରବା, ତ ଆମେ ଇତାକେ ଢାପି ଢାପି କଷମା। 5-5 ମିନିଟ୍ ଥି ଇତାର୍ କଭର୍ ଖୁଲିକିରି ଆମେ ଇତାକେ ଘାଣ୍ଟମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଥି ପାଏନ୍ ବାହାରଲାନ। ନୁନ୍ ଦେଇଦେବେ ବେଲେ ଏଥିରୁ ପାଏନ୍ ବାହାରସି। ଦେଖୁନ୍, ଭଲସେ ଭେଦି ଗଲାନ ଆମର୍ ମଟନ୍ ଥି ମସଲା। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଇନୁ ଟିକେ ବାଗି ପାଏନ୍ ଦଉଛେଁ, ତଲେ ନା ଲାଗ୍ବା ବୋଲି। ଆଉ ଭଲସେ ଇଥି ମିଶେଇ ଦଉଛେଁ। ଇତାକେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଢାପି ଦେମି ଥୁଡ଼େ ଟାଇମ୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରାୟ ପ୍ରାୟ ମୋର୍ ମଟନ୍ ହେଇ ଆସଲାନ। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଇଥି ପାଏନ୍ ଢାଲିଦେମି ଆଉ ଇତାକେ ସିଝାମି। ପାଏନ୍ ଦେଇଦେବେ ଭଲସେ। ଇଥି ଯେତ୍କି ଦରକାର ଆପଣକୁ, ଝୋଲ୍ ଯେତ୍କି କରବାର୍ ଅଛେ, ହେତ୍କି ପାଏନ୍ ଦେଇଦଉନ୍। ଭଲସେ ଇତାକେ ମିଶେଇକିରି ଢାପି କରି ଇତାକେ ସିଝଉନ୍। ଝୋଲ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଥି 1 ଗ୍ଲାସ୍ ପାନି ପକେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ମଟନ୍ ପ୍ରାୟ ପ୍ରାୟ ହେଇ ଆସଲାନ। ଏଇ ଟିକେ ଜାକିକିରି ଟେଷ୍ଟ କରବେ, ହେଲାନ କି ନାଇଁ ଯେ। ସିଝି ଆଏଲାନ ମୋର୍ ମଟନ୍ ପ୍ରାୟ। ମାଟି ଚୁଲ୍ହି ଥି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି, ଲେକିନ୍ ଟେଷ୍ଟ ଇତାର୍ ମାନବାର୍କେ ପଡ଼ବା, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ବନସି। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ମଟନ୍ ପ୍ରାୟ ପ୍ରାୟ ସିଝି ଗଲାନ ଭଲସେ। ହୋଟେଲ୍ ଥି ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ୍ ଯେନ୍ତା ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି, ପୁରା ଇ ଟେଷ୍ଟ ହେନ୍ତା ହିଁ ଥିଲା। ତ ଆପଣ ନିଶ୍ଚେ ଦିନେ ଏନ୍ତା କରି ବନେଇକିରି ଦେଖୁନ୍। ମୋର୍ ତରିକା ଥି ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ୍ ଘରେ ବନଉନ୍ ଆଉ ହୋଟେଲର ସ୍ୱାଦ୍ ଘରେ ନଉନ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଏ ଆଇଟମ୍। ଆପଣଙ୍କର୍ ନେ ଯଦି ରେଡିମେଡ୍ ଚୁଲ୍ହି ନାଇଁନ ବେଲେ ଚୁଲ୍ହି ବନଉନ୍ ଆଉ ହାଣ୍ଡି ଥି ରାନ୍ଧିକିରି ଦେଖୁନ୍ ଥରେ। ମାଟି ହାଣ୍ଡି ମଟନ୍ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଥରେ ଖାଇକିରି ଦେଖୁନ୍ ଇ ଆଇଟମ୍ ଆଉ ମତେ ବତଉନ୍ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସ ଥି କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଆଜିର୍ ରେସିପି।